Kongo, Kongo nde mboka, mboka ngo mokengeli nkoi, mboka ngo mokengeli léopard. Mikolo tosekelaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki. Tofungwani miso lelo, tomoni bozoba nyonso tosali. Ya solo, bandeko, bana nsomi ya ekolo Kongo, ya solo ete ngai nafongoli miso mpo na koyeba buzoba nyonso nini oyo biso tosali mpo ete Kongo lelo ezala affaibli sur tous les plans. Sur tous les plans, esengeli ke toloba ya solo ke oui, les Tutsi bagagner kopesa oyo basengaki epai ya Tshilombo. Batutsi bazwi stratégie, bazwaki stratégie na bango oyo mpo ete baaffaiblir la FARDC Congo. Stratégie wana esengelaki ete Tshilombo moto aaccomplir cette mission. Ah oui, tokoloba mission ya Tshilombo oyo banomelaki ye na kati na mabele ekolo Kongo ekokisami. Ya solo te, mwana nsomi ya ekolo Kongo, yo mampinga ya ekolo Kongo, esengeli te ya solo toloba ke, ah, Kongo na biso soni. Kongo na biso soni, totali ete oyo tokanisaki ke azalaki fils du pays, nzoka te, azalaki ennemi ya Kongo. Voici là nous sommes arrivés aujourd'hui, le Congo, surtout l'armée, la police est affaiblie. L'armée et la police est affaiblie comment? Ya kotala oyo nyonso eza koleka na kati na armée, na kati na la police, tomoni vraiment ke ya solo esili mpo na bango. Bapolisi na biso oyo toya koloba butu na moi, mais c'est comme si tozoloba eloko te. Mais biso mpe tokolemba bango te, parce que comme ils sont nos familles, bandeko na biso, bacamarades na biso, bandeko na biso, tokolemba mpe bango te. Baza babe na Kongo, esengeli mpe ke tolobela bango eloko nini esali ke lelo bakoma bato ya pamba, bakoma babolole na miso ya mokili mobimba. Mokili mobimba ebanda koseka bango, ebanda koseka bango ke, regarde soldat congolais, regarde soldat congolais, esika nini basoldat congolais bakomi nango na kati na ekolo Kongo? Mes chers amis, ça fait mal. Alors, moi, je m'adresse aux mampinga de ekolo Kongo. Vous de la FARDC autochtone, vous de la police nationale autochtone, c'est à vous. Oui, c'est vrai, chers mampinga. Ya solo te, camarade Félix alongi mission na ye, banomaki ye. C'est vrai, moto na moto ala mission na ye. Félix, mission oyo ayaki nango na kati na ekolo Kongo, alongi yango liboso na Batutsi. Batutsi aréussi ke akoti division na kati na Congo, akoti tribalisme na kati na Congo, affaiblir l'administration, affaiblir l'armée, affaiblir la police, bakomi bato pamba. Oyo akanaki ke akoya mpo ete abikisa Congo, lelo vraiment ya solo te, bamampinga na biso lelo baza tous humiliés. Humiliés parce que ezalaki stratégie oyo Batutsi basalaki, empire Hima-Tutsi, ke bakomisa bino na esika bokomi. Bokwei na kati na piège. Bokwei na kati na piège ya Batutsi. Bokoregretter. Regret ekozala ya mingi epai na bino mampinga, soki botelemi avant l'heure te, mpo ete bosauver na dernière minute, bosauver mabele ekolo Kongo, oyo bolataki tenue, babaki boza bamampinga. Mes chers amis, balobaki non-obéissance, non-coopération nde moto ekokolongisa bino. Deux choses tolobela bino: non-coopération, non-obéissance. Deux choses nde ekosauver bino. Soki bosali yango te, bana mama Kongo, bino mampinga na biso, soki bolobi te ke plus d'obéissance, plus de coopération, ah, bana mama Kongo, suka na bino ekozala pasi. Moto moko te ako s'en sortir. Ya solo, ya solo, ntango toza koloba butu na moi, ebele baza kocomprendre te ke ya solo, Congo na biso ekomi humilié na niveau moko, moto akoki koloba aza te. Alors, humiliation ya Congo ekoti wapi, euti wapi? Humiliation ya Congo, ya solo te, euti na kati na oyo nyonso oyo Tshilombo acréaki, po ete ye aza complice na yango. Alors, nazwilaki bino quelques images oyo ya humiliation ya Congo. Alors, nakosenga mpe na bino totala biso na bino elongo, wapi humiliation na biso? Wapi humiliation na biso ezali kokende na mabele ekolo Congo? Ezali ya mpasi, moto moko akoloba te ke azali épargné na kati. Voilà, les Congolais, les Congolais, mabina ya solo, makina ya solo, oyo en ce moment, les autres. Voilà, les autres font honneur na pays na bango, mais biso toza déshonorer mabele ekolo Congo, ya solo ke ekomi soni. Ekomi soni. En ce même moment, les autres crient là-bas la victoire, les autres fait bazosala oyo eza kosengaka mpo na sauver mabele na bango, et na biso na kati na ekolo Congo, kaka l'humiliation, l'humiliation oyo mabele ekolo Congo. Mabele ekolo Congo, toza kokende wapi? Tout ce monde qui croyait que hier, voilà, voilà, soni na soni. Soni na soni, ya solo bandeko, oyo akoloba le contraire na oyo nazolakisa bino comme image, aza na ye te na mabele ekolo Congo, mpo na koyeba ke ya solo Congo na biso ekomi na kati na mpasi ya komona ke ya solo les gens qui croyaient ke baza na kati na armée mpo ba sauver mabele ekolo Congo. Omoni niveau bakomisi bino? Omoni niveau nini tokomi lelo na mabele ekolo Congo? Mais tandis que Tshilombo l'heure ayaki, aprometaki beaucoup de choses. Aprometaki nini? Moi, je veux faire de cette armée une armée professionnelle qui sera vraiment tournée sur la défense. Voilà, soni na soni. Voilà l'armée professionnelle en danse. L'armée professionnelle na Bunagana entre les mains de Tutsi M23. Est ya Congo mobimba, basoda baza te, basoda babunda bitumba baza te, akomi aye na oyo alinga kosala l'armée, armée professionnelle, mais ayeli biso oyo bakobenga la force Est Africa, bakomi armée ya Congo. Force Est Africa, ba agresseurs na biso, ba belligérants, bakomi armée ya Congo professionnelle. M23 avandi na Bunagana, 2 ans, yango oyo akomi armée ya Congo professionnelle. Tshilombo, mon frère Tshilombo, camarade Tshilombo, tobengo ata camarade, camarade Tshilombo, mon frère Tshilombo, oyoki na Congo wapi? Regarde, soki totali oyo nyonso, eza humiliation. Eza humiliation, bandeko. Toloba parti pris te, totya ba couleurs te. Moi, je suis de tel parti politique, je suis de tel tribu. Tozala sincère, biso moko, toloba, totalana en face, toloba la vérité. Est-ce que vraiment Congo eza na armée, to eza na armée te? Totalana en face, biso na biso, ba camarades, tomona niveau nini tosambwe. Tosambwe na mokili mobimba ke ya solo na Congo, ça ne va pas. Na Congo, ça ne va pas. Oui, camarade Félix Tshilombo, bon boulot. Bon boulot, parce que mission, ntango banomaki Tshilombo au pouvoir par l'empire Hima-Tutsi, mission na ye ya liboso bakonfiaki ye, yango oza komona, mpo na affaiblir l'armée, affaiblir l'administration, atia le voleur tout autour de lui, et alors, bayiba na bango, il s'en fout de tout. Il s'en fout de tout. Alors, na mulayi, nakanisi bokolanda oyo totieli bino, toye nango lelo, ya solo ekosala pasi na malili na nzoto. Aujourd'hui, l'armée est comme ridicule. L'armée est affaiblie. L'armée est comme ridicule. L'armée est comme susu, eza na valeur lisusu te, po ete mampinga moto asola ekolo Congo. 4 ans, 5 ans, toza kokende. Est-ce que Félix asali l'armée, akomisi armée professionnelle, to asali ba milices et les autres talibans, akomisi bango ba professionnels? Bakuluna bakomi professionnels. Mais l'armée eza professionnelle te. Bandeko, mafinga oyo, ridicule oyo, bato baza kozwa yango na mitu ya nani? Na mitu ya bino, mampinga ekolo Congo, parce que bino nde bato bolataki tenue, e bolobaki ke bolapaki ndai, bokowa mpo na ekolo. Et voilà la situation oyo eza koleka na kati na mabele ekolo Congo. Ezali ya pasi ya komona ke ya solo bino nde bato boza komona pasi ya kotala oyo eza koleka tout autour na bino, na kati na bino, na kati ya ba quartiers, ya kotala kaka basoda bamipesi na kati na makina, bamipesi na kati na kobina, à gauche, à droite, kobina na kobina. Et alors, côté mosala eza nango te. Ministère intérieur, entre les mains de qui? Point d'interrogation. Ba officiers supérieurs militaires, entre les mains de qui? Point d'interrogation. Humiliation na humiliation. Vraiment, ça fait vraiment honte ya komona ke ya solo, le Congo, nous sommes arrivés là où nous sommes là. Ezosala pasi, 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 pasi ya komona ke ya solo, Congo eza na problème sérieux. Qui ne veulent pas se battre par moment, qui fuient en laissant les armes derrière elles, qui sont tués par des balles dans le dos. Alors, cela permet aux assaillants de récupérer les armes qui étaient celles de l'État et de les utiliser contre les populations. Je n'en suis pas heureux, mais c'est un constat qu'il faut effectuer. Au Mali, oui. Au Burkina, oui. Au Niger, oui. Nous avons des armées qui veulent se battre. Ne compare pas avec la RDC. La RDC, ils veulent faire la musique, ils veulent danser, ils veulent louer Dieu. Laisse-les là-bas. Eux, c'est un autre problème. Ici, dans le Sahel, nous avons affaire à des armées. Voilà, à des armées courageuses. Et voilà, ya solo, oyo ba armées courageuses oyo eza kolakisa mosala ya solo ke ba sauver nation, ba sauver l'Afrique, ekomi fierté mpo na tout le monde, na kotala oyo eza kosalama de l'autre côté. Alors, cher mampinga, pour clôturer l'émission d'aujourd'hui, nazo supplier bino nyonso ke à chacun de vous, boyebaka ke ba grands perdants ezali bino. En ce moment, Tshilombo aza gagnant. Tshilombo oyo bino boza ko obéir na ba ordres mal donnés, oyo bozali ko obéir na oyo aza kobisa bino, oyo bozali ko coopérer na ye, ekozala soni, pasi na mawa na epai na bino nyonso, parce que lui, c'est un gagnant. Il a gagné. On voit que Tshilombo a gagné avec ses amis parce que mission ba confiaki ye, a réussir yango 5 sur 5. Bravo Tshilombo. Et vous autres? Et bilan, po moto na moto aza na ba comptes à rendre na mission nde bapesi ye. Voilà, ya bino Tshilombo abebisi yango. Ya bino Tshilombo a rendre bino ridicule, a affaiblir bino, akomisi bino ba gars zéro, les inutiles. Qu'est-ce que vous allez me dire? Il est temps. Rien n'est encore trop tard. Il est là. Rien n'est encore trop tard. Il est temps de vous organiser pour dire que on a compris. Mes chers amis, soki nazozwa temps chaque jour, mikolo oyo, ka mwa 10 minutes, 15 minutes oyo, mpo na bino mampinga, bokomona yango lobi ke ya solo papa Sayala azalaki na raison. Bolimbisi, bokomona yango ke ndeko na biso azalaki na raison. Alobelaka biso mpo ete esengeli tolongola soni na kati na bana na biso, na kati na mabota na biso. C'est trop. C'est trop, vous êtes trop humiliés. Boza trop humiliés. Voilà, mes chers amis, bana soni, ekolo Congo, mampinga, bo sauver Mama Congo. Mama Congo a besoin de vous. Mpo ete bino bolataki ndai, bolataki tenue wana mpo na bo défendre Mama Congo. Mama Congo aujourd'hui ba affaiblir bino. Mama Congo ayebi moto nini akobatela ye te, moto nini ako sauver ye aza te. Mpo ete bino bato, esengelaki na bino bo sauver Mama Congo. Mokili mobimba ezotalela bino. Mokili mobimba ezotalela bino, soki boza koyeba te. Ba politiciens bazotalela bino te. Ba occidentaux bazotalela bino te. Mokili mobimba ezotalela bino, c'est à vous de faire quelque chose et de sauver cette nation aujourd'hui oyo ezali affaiblie par l'empire Imatuti. Batuti ba affaiblir bino na ba techniques mosusu détournées oyo Tshilombo azalaki na kati na masolo yango. Voilà, la situation est bien claire. Matondo, botikala wana, matondo na ba like na bino. Toza ko continuer tout de suite là, la suite ya molayi na yango. Allez, bolanda, ba like na bino na ba cœur na bino. Matondo pona yango. Allez, à tout de suite.